Мун патичӀеб жо биччалъул зарал буго. Дир лъабго суал буго, гьал ахӀмакъзабаз, гьал гьечӀищ, гьал гӀолохъанал лъималаз гьечӀищ жакъа бицунеб хабаралъул магӀнаго щиб буго, гӀилмуги гьечӀого, гьечӀищ, живго гӀилмуги гьечӀого, цереги рахъун, бицунеб хабаралъул магӀна щиб? ГӀенекке мун гьанже, цо дир рагӀаба рагӀиялда. Ман гьев чийила? Биччана. Патва жинца кьолев. Жинда жо лъала абун абулев чи, гьадав чи. Гьев чи Буйнакскиялда щвезавизе ккола, хехго скорый помощьги биччан. Буйнакски гъоб психбольницаялда. Гьениве щвезавизе ккола, щайила щвезавизе ккола. Я досда лъалечӀо Къуръаналъул магӀна, я досда лъалечӀо Аллагьасул аварагасул хӀадис, я досда лъабаб, ункъабго мазгьабалъул тараса шаригӀат лъалеб гьечӀо. Щибниги лъаларел чагӀи цевеги чӀун жинца доб бегьуларо, гьеб бегьуларо абун патва бикьулеб буго. ТӀула гӀумри дур гӀумруялъ дуца гӀилму цӀаланиги дила, тамут мун хвезе вугила, жагьиллъун хвезе вугила, гӀилмуги лъан мун холарила. Ал-жагьлу дила бихьинчиясе патва кьурав чи дила, жинда гӀилмуги лъаларев, жиндир хӀакъикъатги лъаларев, Къуръан-хӀадисги лъаларев, гьезул таъвилалги лъаларев, сигъа-таркибалда рекъон гьеб магӀнаги гьабизе лъаларев, макъадал пинари живго жужахӀалда жани гӀодов чӀезе жиндиего бакӀ босарав чи вугилав. Машаллагь. Чай, бищун гьалагаб хӀама дила хӀа абураб мехалъ унила, къош-къош абураб мехалъ чӀолила хӀама. Инсан чӀезечӀила. ЦӀодасасин чӀолечӀила хӀама цо гьадинаб багьараб бакӀ бугонани. Гьал киналго гьечӀищ Буйнакскиялдаги рачун цо лъабго моцӀалъ тезаризе кколайила. Гьедин гурого гьазул жо кколаро. Или бисмиллагь гьечӀого щвараб, или рачӀараб мехалъ гӀодолаго рачӀун руго, гьанже гӀодолаго щинже ругел лъаларо дие. ГьечӀо гьанже. Ясазе гӀалу гьабе эбелалъе рихараб, васазе гӀалу гьабе инсуеги кӀочараб, килищ къватӀи баккизе рохса гьечӀел руччаби, бадиб сурмаги цӀун къватӀахъ руго сверулел, мутагӀиллъунги рукӀун, гӀилму щвараб лъаларо, гьанже ругел ясазе расанди бокьун буго, микьго-ичӀго гурого, вокьулев кколей гьечӀо, гьорол вокьо гурого, кукизе чӀолей гьечӀо, мутагӀиллъунги рукӀун, гӀилму щвараб лъаларо, гьанже ругел ясазе расанди бокьун буго, росуги данде бакӀарун гӀалолъезе ккун буго, рукъу гӀурай яс йигони хехго росасе кьейин, гьарун кьолебги гӀадат тун, ячине чӀечӀони телефонги босун дун гьани, теркалда аскӀов йиго дудаги балагьун, мун кив вуго.